दाई जी, पैसा दे दो। पैसा दे दूं? काय का पैसा दे दूं मैं थारे? दाई जी, म्हा जूता फट गया, उनमें खोल होगो नीचे से, मैं चलूं जद पानी घुस जाए उनमें। अच्छा, पानी घुस जाए तो रोड पे चलेंगे, टांगड़ा को उठा के चले कर, घिस के मत चले कर। तो दाई जी, तमने कद लिवाया था वो जूता? 6 महीना होगा, टूटेगा नी तो कई करेगा? बस 6 महीना में थारा जूता टूट गया? या चप्पल देख रही, या वो ब्याह का ममेरा में आई थी, और अब तू 15 साल को, अभी तक चप्पल नी टूटी है। कई दाई जी, तमारा ब्याह का ममेरा में आई थी, तमने तो खूब चप्पल चलाई यार, पर म्हारा तो जूता टूट गया, म्हारे तो पैसा दे दो तम। हाँ, चल ठीक है। ले, 500 रुपए, जूता पेर लीजे नया। दाई जी, कई होए 500 रुपया में? 500 रुपया में तो ये गादी का जूता आए, जो आज पेरूं मैं ने काल घसा जाएगा। गादी का जूता? तो थारा पाँव का जूता कितना का आएगा और? दाई जी, कम से कम 2000 रुपया दो, 2000 रुपया का जूता पेरूं मैं इनी बार में। अच्छा। 2000 का? और थारी औलाद की, ऐसा कसा जूता पेरेगो तू 2000 का? मैं है नी दाई जी, पूमा कंपनी का जूता पेरूं मैं। अच्छा। पूमा कंपनी का पेरेगो? चल ले, पेर ली, 2000 था पूरा ही। हाव दाई जी। और सुन, तू नया जूता पेर के आए नी, तो रोड पे पाँव ने घिस के मत चलजे, तो इनको फाड़ देगो तू। हाव दाई जी। अरे अरुण, रुक। विशाल भाई, तम? बोलो न कई को। अरे दादा, म्हारा पैसा तो दे दे। फोन लगाओ तो फोन नी उठाए तू। अरे विशाल भाई, दे दूं तो पैसा यार, अभी पैसा नी म्हां कने। अरे कई यार, था कन पैसा नी, था से पैसा मांगते मांगते म्हा जूता टूट गया। हाँ? तो पैसे दे दे, मैं जूता लेना मंडी जाके। जूता टूट गया? क्यों मजाक करो विशाल भैया यार तुम? अरे मैं मजाक नी कर रहा हूँ यार, सही में म्हा जूता टूट गया, पैसे दे, नी था दाई से कह दूंगा मैं। दाई से कह दूंगा? कई को जाओ क्या हो? अगर तूने आज म्हा पैसा नी दिया नी, तो दाई जा कूंगा कि पुलिया कां जाके बीड़ी पिए है। बीड़ी पिए? अरे विशाल, मत क्यों दाई जी से यार, तो पैसे दे दूं मैं। देख सुन, पैसा तो आज देना पड़ेगा, नी तो अभी जा कह दूंगा था दाई से मैं। ये लो विशाल भाई, म्हा दाई जी ने म्हारे दिया था 1500 रुपये कॉलेज भरने के लिए, ये लो तुम्हारे 1000। ये 1000 है, था कन 1500 था, दे 500 और। जूता लेके आऊंवा मैं अच्छा। पहला घर जाऊंवा, फिर घर से नहा धो तैयार होकर फिर जूता लेने जाऊंवा, फिर कंपनी का जूता लाऊंवा। अरे बाप रे, 1000 की जगह पे 1500 रुपया लेगो रे। अरे भैया, देख के चलो, मेरे पैसे गिरवा दिए। अरे भैया, सॉरी यार, गलती से, लेकिन इतने पैसे लेके जा कहाँ रहे हो? अरे भैया, कहीं नहीं, जूते लेने जा रहा हूँ। अच्छा, जूते लेने जा रहे हो? अरे, तो मेरे पहचान की एक दुकान है जूते की, वहीं से ले लेना। अच्छा, अच्छा, पर भैया, मैं पूमा के जूते लूंगा। हाँ, हाँ, चलो, ठीक है, ले लेना। चलो, चलो। चल, आजा, यह दुकान है जूता की। हाँ भैया, आओ, बैठो। बोलो, कई चाहिए? अरे अरविंद भाई, मैं ना तुम्हारी दुकान पे ग्राहक लेके आया हूँ, अच्छे से जूते दिखा दो भैया को। अच्छा, जूते दिखा दो, ठीक है विशाल भाई। भाई, कौन सी कंपनी चाहिए? भाई, अच्छे से दिखा दो, पूमा कंपनी के जूते। अरे यार भाई, पूमा कंपनी के जूते तो खत्म हो गए, लेकिन उससे अच्छी बढ़िया कंपनी के जूते देख लो। ठीक है भैया, दिखा दो। ठीक है भैया। ये देखो टच कंपनी के। लाइट जलेगी? अरे भाई, इसमें लाइट नहीं जलेगी, ये कंपनी से डिजाइन किया हुआ है। अच्छा, अच्छा। हाँ तो भैया, और दूसरी डिजाइन में दिखाओ। ठीक है भैया। ये देखो। हाँ भैया, ये जूते एक नंबर है, यही पैक कर दो। ठीक है भैया। ये लो आपके जूते। भैया, एक जोड़ मेरे को भी जूते दिखा दो। ठीक है। ये लो ब्रांडेड। और दिखाओ यार भैया। एक ये लो, ये भी ब्रांडेड है। ये में भी लाइट चलेगी क्या? नहीं, ये में लाइट नहीं चलेगी। मजबूत तो है। और दिखाओ दूसरा। ये लो कैंपस के ब्रांडेड। अच्छा। कंपनी के जूते हैं। अच्छा। और इन जूतों के साथ में एक छतरी बिल्कुल फ्री है। क्या बात कर रहे हो? कंपनी से। छतरी फ्री है? हाँ। अरे वाह यार। हाँ, ये जूते लूंगा फिर तो मैं। ठीक है। हाँ तो भैया ऐसा करो, तुम तो है ना बिना सोचे समझे ये जूते पैक कर दो मेरे लिए, कर दो। ठीक है भैया। ये लो आपके जूते। ये लो। ये ही पैक कर दो भाइयों के। ठीक है। ये हो गए तुम्हारे जूते पैक। ठीक है भैया, बता दो, अलग अलग जोड़ देना हम दोनों के पैसे। भाई, तुम्हारे 1500 के हो गए और इसके 1000 के, टोटल 2500 के हो गए। ठीक है भैया। ये लो मेरे 1500 रुपए। ये लो भैया मेरे 1000 रुपए। ठीक है भैया, और आना। ठीक है। ये लो सेठ जी। लाइए, कहीं नकली नोट तो नहीं देके गए ना ये लोग? अरे सेठ जी, टेंशन मत लो, अपने पहचान वाला है, नकली थोड़ी देके जाएगा नोट अपने। लाओ, गल्ले में ले जाके रख दो। ठीक है सेठ जी। अरे यार विशाल भैया, म्हारे तो नी जम रहे जूता, मैं तो पूमा कंपनी का ही लूंवा। चल तो बदल दे, मैं बदलने आयो जूता। चलो। हाँ विशाल भाई, क्या हुआ? अभी 2 घंटे पहले तुम तो जूते लेके गए थे ना, वापस आ गए? ये लो भैया तुम्हारे जूते, मेरे को पसंद नहीं आए, मैं तो पूमा कंपनी के ही लूंगा और मेरे पैसे दे दो। ठीक है भाई, तुम्हारी मर्जी। लेकिन क्या है ना, दिल्ली से कल हमारा नया माल आएगा, जिसमें है ना नाइक, एडिडास, पूमा, रीबॉक, सभी कंपनी जूते आएंगे। तुम ऐसा करना, कल आके ले लेना। अरे नी भैया, तम तो म्हा पैसा दे दो, म्हा हिसाब से ले लूंवा बाद में मैं तो जूता। ठीक है भाई, तुम्हारी मर्जी। लेकिन मैं एक बार जूते चेक कर लूँ, अगर तुम घर से खाली पुड़ा लेकर आ गए तो। ठीक है भाई, जूते थे इसमें। ये लो तुम्हारे 1000 रुपए। ठीक है अरविंद भाई, मेरे जूते भी चेंज कर दो, मैं ना कल एडिडास के जूते लेके जाऊंगा, नया माल आएगा तब। ठीक है विशाल भाई, ये लो तुम्हारे 1500 रुपए, तुम खाली पुड़ा थोड़ी देकर जाओगे। हाँ ठीक, चलते हैं ना। ठीक है, ठीक है। एक काम करता हूँ यार, जूतों को जमा देता हूँ मैं। यार, ये इतना हल्का हल्का क्यों लग रहा है? अरे तेरी की तो, इतना भरोसे वाला इंसान चूना लगा गया।